का चुनचुन दा? हाँ। अरे, आपणे वंदन गया था नी वां बाजार में? हाँ, गया था तो? हाँ, आपे पैसा नी था ना, आप बोल्या था के यार, मारे घरवाली ये फेयर लवली मंगाड़ी थी यार। तू भी पया में दीदा था, तू दे दो नी यार अभी। 58 रुपया। यार, मारे जेब में पया ज कोनी आज यार। दे दो यार, मारे घरवाला कीधु के फेयर लवली लाणी, मारे जेब में पयो ज कोनी। आज भाभी वात लेने आणी। यार, मैं उधार देवाड़ी सकूँ। सेठ बा का आपणे ओळखाण है। दे दो यार दादा। हाँ यार। ए हाँ, ले लीजे पया। जेब में वे तो कहीं हालत में पया दे दूँ आपने। हाँ। आपके हनी, अरे की होगन, हमार होगन। आए यार दादा, थाको हालो वेगा है यार, है नी? तो अर्धी तो यार।